Tura ad nẓer anwa ara irebḥen anwa ara ixesren. Eh Marie-Noëlle, kosa ou pé fé ? Zoué, nou pé atann a ou. Bon, es que mi demandi, escota, es important, mi demandi se Youssef copa a quòr o non. Ti te rincorta, hai capitu ca sta sciucamu a cori, cuori, pacciu, dili no. Ad ttwajin war asnaɛ tazla bik madam tella lukan championnat ayen supeg. Bon, ieu mi demandi totjorn se copa a quòr o non, eh? Iou partite de campionato n'aggio fatte tante e sicuramente facce come 'a toa n'aggio viste tantissime, ma tante proprio, tante, paccio, sempre paccio. Am ttɛawadeɣ mti nettelɛab ur ilaq ara ad d-thedreḍ. Tene ragione, non c'è bisogno cu aspetti cu tiri na carta, cioca, taglia, mena, tira na carta, mena, mena, tira na carta, oh! Ur ttewwi ara ɛaslabik nettat ad ttɛaslabi, sinon ad ruḥeɣ. Youssef, calme. Péna problème, je finis par di ban la, je ne cuis, je ne mor. Bon, e si t'arriba pas un moment, mai sabi totjorn pas, siáu pas segur de çò que fa, se copa a quòr o non. Ad irennu Jaddic Ɛesmani nun kad ɛasseɣ Claudio. C'aggio fare? Hai visto? Mi tratta pure come nu pampascione. A me mi face girare le palle, c'aggio fare, porco cane. Mi face girare li pampascioni. Mi tratti come un delinquente, come uno de mezza via. Ma te rendi conto? Ah? D acu ɣaḍeɣ? Io dico, ma te rendi conto ce sta dici? Sta me taglia u core, cu le parole ca sta dici, sta me taglia u core. Sta me taglia u core. A mi m'ha tagliato u core. Ma a te non sta te face niente, Marie-Noëlle, u core, u core, u core, mena, sciucamu, mena. Bon, ben alors, te, vau jugar a quòr. Claudio! Oh, Claudio! Stefano, ma cuore, ha tirato cuore! Aɣyul! Youssef ha tirato cuore. Ah, va, vane, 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 ce me ne futto, vane, vane. Bon, je t'ai pas triché, non, j'ai la colère que t'as dégagé. Eh, vabbè, ha tirato u core, cuore, no? Tu n'as tort, tu ne sais pas, toi, tu Manco tra de noi se può sciucare. Sempre ste finali, eh beh, basta, sciucamu, se no podemo sciucare manco tra de noi. Ah, mai es pas estat content, eh? E perché? Ah, ben, perqué as vist çò qu'a fach, es partit, se va, non, a pas tròp apreciat, eh? Che facciamo adesso? Giochiamo o non sciucamu o non sciucamu? O andiamo avanti? Eh, ara siam tres, que vòs far a tres, si pòu pas jugar, eh? Facciamo un gioco salentino, no? Un gioco salentino a tre carte. Pam caso esse para na Youssef, a carte in finale, a Ieu sabi pas ont es partit. Eh ouais, pas capable, pas capable. Ma quindi i soldi, vogliamo giocare a soldi, a soldi, soldi. Après, ouais, tu te fais, mais là, Non, non, ieu, Bon, quand même, il est en colère, Les jeux d'argent, ieu lei fau pas, eh. Perché? Perché les jeux d'argent? Comme tricher.